Mewosan é zan bia bebién. Me nga tô na, bia sung mefan, bia sung mesi, bia kun bôt bangan minlam mivok, nge ke meyon mevok, ma te wé. Bia yiane yem na, bita bi nga tô bi boban é zan meyon aval di: Esel ba Biyeng, Yetôtan ba Yevôl, Yemveng ba Yekômbô, a keke. Bia te ve ve bivean. É bita bi, bôt be nga tô be wu'u angôndô ya abui. Nde a zu bo na, éyon meyon mebaé me wosaneya angôndô ayap, me dimiliya angôndô ya abui bôt é bita, me ke su'ulane lat mvo'é. Me ke su'ulane yili na, bia ye ke fe beta bo bita zan jangan. Momo. Bi nga zu nying éyon ji é ngba été, ve fianga été. Éyon te, meyon mete mebaé ma wôé é tit ba lône na sô. Bôt ya meyon mete, be mane je ba, be nga kalan mbim é sô wu na bita bi maneya zan jangan. Éyon ji, bi nga zu nying a mvo'é zan. Bôt be nga kalan, ne kalan, kalan, kalan. Éyon be maneya kalan, be mane yam sô nyi abui menjit été, bôt be nga di mefus me tit nyi. Sa'a fe de, meyon mete mebaé me nga zu bo é jôm ba lône na avusô. Nala te na, éyon môt ya ayon di a tôban nyi ya ayon avok, ba nye ba jô avusô, a ngetan ve fianga. Tame yen a kute mo. Di abé, di a te ke yo, kôtô te ve. Amo, ô bo mbim a ye, ô tate me sili. Kôlô si, bi ke nyu mone bus a ne ma éfala li, avusô.